جی، وھدءَ مارا جوائن کتا بشیر بلوچ ءَ۔ جی بشیر بلوچ، چے تفصیلات آں ہو اے ورنا کہنا؟ جی بالکل، اے کسے صدام سرکی ایں، چی عرصہ کسے پیش کسے جیکب آباد ءِ تعلقہ ٹھلاں چ کسے، اے کسے اغوا بیسغا۔ ہمشی ورساں کسے کنٹینیو کسے، ہمیں کسے پروٹیسٹ کھنانا آغا، پولیس خلاف آئیں کسے مغوی بازیابی خاطرہ۔ لیکن وقتی کسے ہما ڈاکواں کسے، ہما مغوی کسے ویڈیو کسے جاری کھزا، ہما ویڈیو کسے سوشل میڈیا سرا کسے، ہما کسے جاری کھزا، ہما ویڈیو ہم کسے ما دیسا کھنگو، ہما مغوی سرا کسے، ہما ڈاکو کسے، ہما سرا کسے بدترین کسے، ہما کسے تشدد کھنگا۔ جدیں تو ہما مغوی ہما وسی ورسائی کسے مطالبہ کھنگے کہ شما کسے 1 کروڑ ہما ڈاکواں کسے تاوان طلب کھزا، ہما مغوی کسے بازیابی خاطرہ۔ ہما مغوی ہمیں کسے گشگے منی سرا کسے بدترین تشدد بیگے، وسی وارثان گشگے، اعلیٰ حکام ہما مطالبہ کھنگے کہ ہمیں کسے تاوانے کسے رقم ادا کھنے، منا کسے بازیاب کھنائے، چیا پہ کہ آئی ہمیں گشگا منی سرا حدا چہ ودیک کسے ہما کسے ڈاکو کسے ہما تشدد کھنگا۔ آئی ہمیں مغوی گشتا اگر کسے تاوان رقم کسے ادائی نہ کھزیش تو ہمیں ڈاکو کسے منا قتل کھنا۔ جی۔ بشیر، انچو تو گوشگ ات کہ تامر دیما اتکگ او ورناہا لوٹ کتگ کہ منی بازیابی واسطہ چیزے بکنے، انگت انتظامیہ ءَ اے بابت چی کتگ؟ جی بالکل، من کسے وسی گندوخان بدائنا، وشے کسے گندوخان بدائنا، ہمیں کسے روز مرہ کسے ڈسٹرکٹ جیکب آباد ءَ کسے، ڈسٹرکٹ جیکب آباد بھی یا ما کسے کندکوٹ کشمور آر گروں، ہمیں روز مرہ کسے، ہمیں تریں کسے مغوی امان کسے، زیرو برو کسے، ہمیں کسے ویڈیو کسے جاری کھنگا۔ ما اگر سندھ حکومت ہورا کنو، سندھ حکومت کسے مزنے مزنے کسے دعویٰ کھنگا، ہما کسے مزنے یک آپریشن ہور کھزیش کسے انٹیریئر سندھ ہم کسے ہمیں ڈاکوئیں خلاف آپریشن بھی، لیکن بدقسمتی آپ ہما ڈاکوئیں خلاف آپریشن محض میٹنگ، محض کاغذی کاروائی تک محدود ہے۔ حقیقتاً کوئی کسے ہمیں ڈاکوئیں خلاف کاروائی نہ بیسا۔ ہما ڈاکو کسے روچا دن دہاڑے کسے ہما دندنائیں پھرگا، ہما کسے شہری کسے دکانیں تا پیہو کسے آزاد، بغیر کوئی ٹینشن، بغیر کوئی کسے پریشانی، ہما کسے وارداتاں کھنگا، ہما مردمان زیرگاں، روڈائیں سرا، شہرائیں سرا، آغو کسے ہما ڈاکو کہ اغوا کھنو برگاں، ہما خلاف کسے کوئی مؤثر کسے اقداماتاں سندھ گورنمنٹ بھی، آئی جی سندھ طرفائی کسے مزنے مزنے کسے دعویٰ کھنگ بیسگاں، لیکن کوئی کسے کچام کسے کوئی آپریشن نہ بیسا، ہمائی وجہ ہی کسے ہمیں کسے روز مرہ کسے ہمیں تریں ویڈیو، ہمیں تریں واقعات کسے مارا کسے نظر پیداغاں۔ جی۔ جی، باز باز منتوار بشیر بلوچ۔